Meranga inyakba limaji kodanga sensaka malir. Meranga inyakba takümji kodanga sensaka malitsü. Asen sanükeri Parakaleo iba sentong ya tenzüker, asenok ajak kanga dang temoatsü ngudakja ajungmesü arur. Anungji pa den külemi nia dena, nia tayongsemer ka, aser nia nenok yamaji ajungshir. Tanübo iba tajungshiba Parakaleo nung ya, pei sasa nokdaktetba lanur. Anungji lanur tsütsülen tera atsünga, lanuri inyaktsü asoshi, inyaktettsü asoshi, lanurtem kai talitsü asoshi, item ya inyak jungtisüng, aser item ya inyaktettsü lenmangtem lir ta asüba ajungmesüba olen kar asenok den yamai lemsatepner. Tang lanurtemi mobile recharge asüba asang, mesüra bangla gari nung tutsü inokba, motorbike nung tutsü inokba asang, mesüra na oset ka alitsü asang, aikati tsürabur dak dang imlar. Tsürabur dak nungi dang meshir. Aser yamaji asenok yimya ka süba arogo. Saka tanü onük ya kituba ama, pei sasa nokdaktetba, pei sasa alitettsüsa, pei sasa inyaktettsüsa, item lenmangtemji kechi aser koma aser litettsü ta asüba indangji, ni asenok den kar lemsateper. Meshimetsür ta kodang südir, nai koma ratettsür? Meshimetsür, iba slide nung ya asenoki ya angutsü, meshimetsür ka Dimapur yimti nung meshimetsüba mena aliba angur. Aser pa dakji bang, parnokji bang, parnok meshimetsübaji koa, koa ta asüba. Ano meshimetsüba ya telok ka lir. Aser item telok jagibo, tang kü nem ajikoa, onok nem ajikoa, ni ajikoa ta, ajibo, ozüng agüja force agi meshimetsür. Lanurtem aika category anar nungji ka mesüra ka ta nungbo dena lir. Aser asenok yamaji liaru anungji aji lifestyle ka amai dang küma do. Pei sasa nokdaktettsüba ya tongtibang. Aser pei sasa nokdaktettsü asoshi lenmang lir ta asübaji ni asenok den shiner, aser ayongzükner. Tangar dang nüngdaker aliba masü saka pei sasa nokdaktettsü tongtibang aser takoktsü. Mezüngbuba home delivery. Tang asenok tashidak yagi meneper külen alima rangben süta yuba mapang home delivery ya asenok Dimapur nunga kanga pulua kümogo. Aikati home delivery inyaker. Ni iba home delivery nung ya ano asenoki inyaktettsüba, ajaki inyaktettsüba, lanur ajaki temulung agüja inyaksü kar shiner. Tatishitsü agi, Mokokchung nungi par kinunger tianu kar yangi shiranger lir. Par nemji chiyongtsü kar agütsüner. Mesüra bangla tsüraburtem yangi lir, teti tenu lir, par koda masür anungji jang bag ka par nem ali agütsüner. Mokokchung nungi alutsü masüji nai home delivery-er nema yura bangla, ne nang account nung sen inoktsütsü, aser nai par kinunger nemji jangji, aonsütsüji, shi sür kaji nai alir bena aotsütsü. Aser iba delivery chargesji agitsü. Aser yamaji inyakti süra bangla, Mokokchung indang jembitsü na, America nung ya dena, par kinunger tianu atema teyari agütsütsüba lenmangji asenoki lapong. Par adak na temeim sayuba ka, saka ano asenoka sen aba, pei sasa nokdaktetba nung, asen sasa inyaker sen bendenba nungji, asenoki teinyaktetba ka angur. Sempet agütsüba asüako, cash transaction asüako, yamala mesükba tapu aika inyaktettsü. Tanabuba essential goods. Asenok lija liyongba chiyongtsü asenoki teti achiba ajembatem ya, motetra lir, tutetra lir, saka nai ibaji home delivery tenzükang. Tatishitsü agi jang ama, mesüra bangla gas cylinder, anepalua agütsüba ama, aonsütsü aliba ama, nai item ya kibong 20 ji ka ita shia tenzüktet nunga, par jang ita nung kenbo alitsü. Anungji par jangji nai par kechi, koba jang chiyonger ibaji nai alia benar par nem tongtsütsü, aser par dang delivery chargesji agitsü. Aser tatishitsü agi nai kibong 20 danga nai ita nung tongtsütet nung, delivery jangji agütsütet nung, nai kibong shia dangji delivery chargesji sen 100 ka dang meshi nung asüng, ita nung sen 2000 akümtsü. Aser nai iba deliveryji agütsüra bangla, parnok auto nung mapang indoka atoba ka, sen indoka auto bhara agütsüba sen 100 dang masü. Aser ano mapang indokba ka, anungji pa office hour ozü jang pai kaji iba jang to nai bener tongjang no ojang, par mapang meindoker, aser par rongsen a meindoker. Anungji nai dang bener ayutsür, par a tajangzük, na tajangzük. Yamaji inyaktsü lenmangtem asenoki home delivery nung ya angur. Tanabuba, asenok home appliances, joko tanü asüngbo, mi apur chi soruba to maka, asenok pressure cooker nungi tenzüker, aji rice cooker balala dang lir. Aser item ya electronics, item ya raksar. Aser item ya melenshitsüsa akümer, item ya yanglushitsüsa akümer. Anungji home appliances tem nung ya, rice cooker ama, boiler ama, washing machine ama, oven ama, fridge ama, water filter ama, aser ano aircon, air conditioning, iba ya ka lir. Tasü nung item ya kodang raksadir, bazari bener to agi yangludaki bener aotsü dang nungibo nai yangluteter, na training agia yur bangla, ne dang call asür par kidang ya arua, nai yanglutsütsü. Anungji iba taja, ne nem agütsütsü. Nai yangluba agütsütsü, aser na aruba paraji agütsütsü. Süra bangla, yangja ne sasa nokdaktettsüsa, na sen bendentettsüsa, nai inyaktsüba lenmang kar ni yangji angur. Aser item ja chir bangla na, Dimapur lima ya kanga tatsük. Saka kima yimdong nung anü tatsük agi pudakja timtem inyaktsüba masü, ki telung nung atsüba inyaker na sen angutsüba indang yangji angur. Air conditioning ya Dimapur kanga tatsükba akümer. Anungji air condition machines alirtem joko aika timba timba, kümshia timba timba atur ya. Air conditioning nüngdaka lir. Anungji aircon aliba shia nungji kümshia maintenance ka ka lir, servicing ka ka lir. Ozü AC repairing atema, AC servicing atema, küm nung anabenbo nüngdaker. Summer arudang, aser summer temer külen, ta aji merüka shidoka yutsüla. Aser AC servicing aruba kisüng, aji brush ka bener ta shidoktsüba kisüngji, ken shidokba nung 700 meshir. Iba AC yanglusang yagi, mapang shidang nung summer atongtsü anasa dang, kokai, apni laga AC to servicing kuribole time punchise de, moi ahibo, ta asü. Ni amar alitsüji, arung arung ta asütsü, aser aji shidokdaktsütsü, merüktsütsü, aser summer tebiyong ibaji amshitsü. Na yamala mapaji inyakdi süra bangla, angazüka yur bangla, brush ka bener iba jagi shidokba dang aoji. Aser ki telung nung inyakba mapatem. Aser iba inyakba shiaji sen 700-ji ar süra bangla, ogo, ner AC to servicing asü mapang tongergo, tangari mesü lir bangla, ni arudi ni ta asünung, okula amar libaji, arung, tanü arung, 700 na angutsüji, nai inyaker, na iba taji na angutsü. Yamala mesükba register yur külen, ni nang customer ji nai yur külen, taküma par, taküma ta kümshia inyaktsübaji, lenmangtem aika dang lir. Tasembuba, kü mechepa, tebur ya mecheper, tetsür ya mecheper. Saka ni tebur kü mechepa nung emphasize asür. Normal nung dang Dimapur nung asenok, sen 60 nungi 100 tsüngda nung mecheper ao, AC aliba takdang nungbo 200, 250, timba meshi alitsü, saka sen 60 nungi 100 tsüngda nung asenok kü mecheper. Tati shisa ki, nai kü mecheptet nunga, which is possible. Asenok aika lanurtem aika kü mecheper to. Kar kala medemeri mechepsür, angati mecheper dang ashi. Aser tsümar dang nung ya tajungtiba fashion design ya, nenok ya kinüba ama, nenok aji mechepteter, angati mechepsür. Saka angati masütsü. Na kü mecheper ka, anungji na sen meshitsü. Tsümari 60 nungi 100 ta meshiba nungji, aji kidang yaoba para maden, par dang ya arua, dukan lapoker, dukan maintain asür inyakba. Saka nabo dukan a melapoksür, on call asütsü, arua mecheptsü ta asünung, nai ibaji inyaktet nunga, nai sen noklang kaka dang meshi nunga, anogo nung nisung trok mechep nung, iba jagi, repranga bangla, ita nung 15,000 bo adoker. Aser 15,000 nungji ita 12 lemer bangla, 1,80,000 adoker. Christmas-i tatsütiba agi bendener bangla, Christmas nung na kazi aotsü, nüngdak aotsü, idangji business a meinyaktsü ta ser bangla, at least küm ka nung, ku mejiba agi 1,50,000-ji kabo, ne dang yarutsü, nai meranga inyakba nung yarutsü aji. Yamala mesükba. Car repairing, gari akar timba kümogo, gari lijali yonger joko gari nung sener timba, saka coolant melentsü, mesüra bangla Mobil melentsü, battery shitoktsü, ya sang aikati mashir. Nai parnok dangi arua tenzüktsü, par dangi wagi itemji mapang shitak nung servicing melenshitsü. Iba indang taji na agitsü. Ni Maruti gari yanglur nisunga, nibo Hyundai dang yanglur, ni Bolero yanglutsüba nung ni expert ta, ni Mahindra company ba ajak ni yanglur ta süba yamala mesükba. Ita 2, 3 training agir workshop melapogi dang, nüngdakba nüburtem dangi hatiar teburi bener oa parnok tenzüktsü aser parnoki ne nem sen agütsütsü itemji teinyaktsü lir. Newspaper asenok ajaki azünger. Newspaper delivery boy ya, newspaper ka tongtsüba nungji pa nem sen 1 agütsür. Ozü kiyong nung, iba tanübu sang yagi newspaper anepong ya lemer. Aser ni pa dang asüngdang, na sen koi angur, nai kibong koi ya dang ya aor, aser iba delivery boy, newspaper anepdang alemsang. Aser pai 6 baja ta nungbo ajak lemer atar pa teinyaksa. Anungji pai 6 baja tashi nung lemtetbaji kibong 520 lemer anepdang shia. School-i maodang pai ibaji lemer. Anungji 520-ji pa anepdang shia. Ibaji azüker külenang pa school-i aor. Pa ya class 10 nung azünger. 520-ji ita ka nung saruteter bangla, 15,600. Aser 15,600-ji, küm tepiyong nungji repranger bangla, 1,87,200 adoker. Annually. Aji newspaper ka lemba nung aji, Morung ta asünung, iba kecha, Nagaland Post ta asünung, mesüra bangla Tir Yimyim ta asünung, asemji bener bangla sen 3 aji. Saka ni kai na nang azünger. Iba tanübu sang jagi, class 10 nung azüngba tsümar tanübu sang jagi ajang, pai 1,87,000 ser sen 200 küm nung, Naga nunger dang nungi azüka pa nüngdaktem bener aor. Na tangar dak menendaki, nai inyaktsüba lenmang kar lir mali. Ni tanü ashiba nungji nai ya angateter mangateter, nai sütettsüba lenmang tema lir mali. Possible, takoktsü lenmang lir ko, ni ishika dang nenok dang ya bener ashi, iba dua, iba dua, iba dua ta nai dang ajak shitettsü. Abijemtsü Shin 13, tekong 11. Ajungben anguba rongsenji ajema kümtsü. Saka züsenba agi terara shibai bendendir, pa züyimtsü, pa takar akümtsü. Anungji, shisatka Solomoni zülua toktsüba ama, asenok taküm nung ya na, ajungben tangar dang nungi meshiba, meimlaba nungi tangari agütsüba, item temoatsüji masü, saka pei sasa, tera tera meranga inyakba nungji, asenok takar kümteta, pei sasa nokdakteta, lanur alitsübaji, tongtibanga, takoksa, aser inyaktettsü ta, ni nenok maneni ajungshir, Tsüngremi arogopur ajak maneni moajang. Amen.